खबर छत्तीसा म आगू बाढ़बो। प्रदेश म पानी गिरे के साथ ही खेती किसानी ह जोर पकड़े लगे हे। बारिश होत ही किसान मन खेती किसानी के काम म लग जाथे। एकर पहली बुआई बर बीज निगम अउ सहकारी सोसाइटी ले खाद अउ बीज के तैयारी कर लेथे। रायगढ़ जिला अउ बरमकेला ब्लॉक के खेती ह वर्षा भरोसा होए खातिर बारिश होत होत पहिली धान के खुर्रा बाउग बोआई, फिर ज्यादा पानी होए ले लइहरा बुआई अउ रोपाई करे जावत हे। पहली तो खुर्रा लगात हे, तेकर बाद में पानी ह मिल जाथे, खनी लइहरा लगात हे, लइहरा लगा के बाद में रोपा किसान लगात हे। अभी रोपाई अउ लइहरा दोनों चलत हे अभी। अच्छा, खुर्रा मन शुरू पानी गिरिस तिखने बो डारिन हे? बो डारिन हे। अच्छा, तो ई साल के पानी हर ठीक हे किसान मन बर? हाँ, हमर एरिया बर बिल्कुल बहुत अच्छा हे। 15 एकड़। तो 15 एकड़ में का का लगा हे अभी? अभी धान हे, टिकरा मन में मूंगफली के फसल हे, उड़ीद हे, मूंग हे। अच्छा, तो बीज जो हे अपन घर के बीज हे कि कैसे, जो धान वगैरह लगाए हे तेमे? हम घर के बीज ला ही लगाए हन, लगाए बर बीज में बीज निगम ले मिलथे आधार बीज, अउ प्रमाणित बीज सोसाइटी में जो देथे, ओमे ले उत्तम बीज कहले हमन आधार बीज ला बढ़िया मानथन। अच्छा। अउ आधार बीज हर ठीके रथे। बीज निगम वाला मन के मतलब कमजोरी हे, मतलब अच्छा ढंग से मन नी करके पास कर दिन हे, बीज में खराबी हे। तो बीज ला कहाँ ले रहे? बीज निगम बरमकेला। अच्छा, बीज निगम ले लाने के बाद भी, घर के बीज नहीं होए के बाद भी पूरा नी जाम पइसे। हाँ। तेकर बारे में बताए रहे कि नहीं बताए के? अउ कहूँ ला अभी तक नहीं भेंट हो पाए के, नहीं जामिस हे तो अभी हमन ला ध्यान में आत हे, अउ सब धान ह ढुरू ढुरू परे हे। अइसन ढंग ले धान ल कुल मिला के तीन किस्म ले लगाए जाथे। बरमकेला ब्लॉक म खरीफ फसल म 15,000 हेक्टेयर म धान, 800 हेक्टेयर दलहन, 700 हेक्टेयर म तिलहन, 1200 हेक्टेयर म सब्जी खेती लगाए के अनुमान हवय। ये सब के फसल बीमा कराए के आखिरी तारीख 15 जुलाई हवय। वरिष्ठ कृषि विकास अधिकारी राम सिंह पटेल जी हैं, ओकर से हम जानना चाहबो कि बरमकेला ब्लॉक में धान के फसल कतक रकबा में लगे हे अउ अन्य फसल कतक रकबा में लगे हे, काबर कि इहाँ खेती बर प्रसिद्ध क्षेत्र हे अउ कतक कतक रकबा में लगे हे। हाँ, अभी तक बरमकेला ब्लॉक में 15,500 हेक्टेयर में धान के रोपाई अउ बुआई हो चुकी है। कुल मिला के लगभग 800 हेक्टेयर में दलहन लगे हे, 700 हेक्टेयर के आसपास तिलहन फसल लगे हे अउ 1200 हेक्टेयर के आसपास में साग सब्जी के फसल लगे हे अभी तक। जैसे कि हमन बताइन कि 15,000 ले ऊपर हेक्टेयर में धान के फसल हो लग गिस हे, दलहन, तिलहन अउ सब्जी फसल भी कुछ मात्रा में हे। ये सब फसल मन के बीमा करे बर जैसे शासन द्वारा प्रावधान हे, तो बीमा के तिथि कब तक हे, काबर चूक जाही, वंचित हो जाही किसान मन ला, तो कब तक हे एकर तिथि? 15 जुलाई तक अंतिम तिथि फसल बीमा के बारे में दिया गिस हे। तो कल तक हमन ला जितनी भी प्रकरण फसल बीमा के आत हे, वो सब प्रकरण ला बैंक में जमा करना जरूरी हे। धान खेती के संगे संग दलहन, तिलहन फसल ला प्रोत्साहित करे के बात होवत हे, लेकिन ओकर रकबा बढ़े के बजाय दिनों दिन घटत जात हे। कृषि उद्यानिकी विभाग के सारा दावा के पोल ये रकबा घटे ह ही बखान करत हे। टिकरा म पहली मूंगफली, मूंग, उड़द, अरहर के ही खेती करे जावत रहिस, अब जल्दी पकने वाला धान भी बहुत रकबा म लगत हे। खास करके धान के बुआई अउ रोपाई के काम शुरू होइस हे। संगे संग में दलहन अउ तिलहन खेती किए जाथे। दलहन तिलहन खेती मन में अभी यहाँ पर मूंगफली के खेती किए जाथे। ओमन के बीच में हन, काम करोइया किसान मन के बीच में हन, ओमन के जानना चाहबो कि कैसे कैसे खेती किए जाथे, कैसे करे जाथे, कि एमे जो लगाए हे चार का पत्ता ले वाला बताओ। आप मन के का नाम हे? सीताराम पोबिया। सीताराम पोबिया। ये पोबिया जी, का फसल लगिस हे एमे? मूंगफली। मूंगफली। तो मूंगफली ला कतक दिन होइस हे जोन बोआई करे हे, लगाए हे तेहा? आषाढ़ में लगाए हे। आषाढ़ में, अभी सावन होइस हे सब में शुरू, एक महीना लगभग होइस हे। एक महीना में अभी जो करत हे, ये जो घास फूस हे, तेमन मारे बर करत हे लागत। हाँ। एकर बाद अउ का का करे बर लागही? एकर अउ निंदाई करे बर लागही। क्षेत्र म पहली बहुत ज्यादा मात्रा म गन्ना के फसल भी लगाए जात रहिस, अब कहीं-कहीं बहुत कम रकबा म देखे बर मिलत हे। ठीक वइसन हे मूंगफली, अरहर के भी हाल हो जात हे, जे दिशा म सरकार ला ध्यान देहे के जरूरत हे। अइसन ही जरूरत शासन द्वारा प्रोत्साहन बर किसान मन ला देहे बर मुफ्त बीज के भी कृषि विभाग के अधिकारी मन द्वारा बंदरबांट करे खातिर जमीनी हकीकत म रकबा बढ़े के बजाय घटत जात हे। सरकारी दावा के पलीता लगत हे, जेकर बर भी ध्यान देहे के जरूरत हे। फिलहाल बारिश अउ मौसम किसान मन बर अच्छा हे। हर प्रकार के फसल के खेती बर सुघ्घर बारिश अउ धूप करत हे। किसान ओकर बर अभी जम के खेती के काम म लगे हवय। आखिर अभी बहाए पसीना के कीमत जो फसल के पके के बाद मेहताना के रूप म मिलही, जेमा चूकना मतलब साल भर के नुकसानी, तेकर ले कोरोना ल भुला के किसान खेत म ही लगे हवय। रायगढ़ जिला के बरमकेला ब्लॉक में धान के बोआई और रोपाई के काम जारी है। एकर अलावा अन्य फसल भी लिए जात है। मैदानी अमला जहां तक कृषि विभाग के सवाल है, कुछ जगह में उपस्थित है, कुछ जगह में नदारद भी मिलत है। किसान मन ले कई तरह के सवाल जवाब सुने बर मिलत हवे, लेकिन व्यवस्था ला दुरुस्त करे बर शासन प्रशासन ले के जरूरत है। साथ ही साथ धान के अलावा अन्य फसल ला लेवे बर भी प्रोत्साहित करे के जरूरत है। न्यूज 36 ले मोहन नायक।